Дуныяга энип жатыр. Вот. Оны барлыгын да татар, татар деп биз таслады. Татар, казак этип. Энди сол перепись болады дейди де, ол не зат, кашан болады экен перепись? Перепись осенью, билем, билмеймен. Сентябрьда, может, болар. Вот. Биз сол заманда перепись болды. Казаннан китап алып, бизди татарша окытты. Биз, в общем, татар тувылмыз биз, биз ногай дедик биз. Карагаш ногай. Энди мамалар, папамалар айтады гой. Соны ман киятырмыз. Энди ана андай болып жазылганлар, энди оны кайдан билейик? Жазылса, жазылган болар. Анысы казир шыгып жатыр гой энди. Ну да. Вот, сол ногайлар, эй, мен айтаман, аьвелде сол ногайлар куьшке коьтерилген болса, кандай болган болар эди, кутырган болар эди, казир минекей бар. Совсем жабылып калдылар гой. Совсем жокка эсап болып калдылар. А бизим немиз, ата-бабаларымыз никакой ужас болган жок. Ну, зачем добавки просила? Ну, биз татар тувылмыз, да? А? Биз татар тувылмыз гой. Йок, йок. Никакой. Айтып турман гой, бизге келди, жазынъыз деп. Ол не зат? Биз татар тувыл эди, биз ногай. Мамалар, сол эненъ алар, сол. Жазылмадык, жазылмадык, жазылган жок.